Экии, «Тыва 24» телеканалда медээлерниң үндүрүлгезин көрүп тур силер. Студияда Алена Лагбы. Кысказы-биле бо хүнгү үндүрүлгеде. ТШО-га амы-тынындан чарылган дайынчыларның өг-бүлелеринге күрүне шаңналдарын мөчээн соонда тывыскан. «Баштайгыларның шаңналы» деп бүгү-российжи мөөрейде Тыва база киржип турар. Бистиң республикавысты ук мөөрейде кым төлээлеп турарыл? Тывада 2024 чылдың күскү келдиртилге кампаниязы уламчылап турар. Чаа шөлүнге тиилелге чедип алырынга тылда улустуң демниг чоруу негеттинер. Тускай шериг операциязында дайынчыларга кышкы дузаламчы чыылдазы Тывада уламчылап турар. Бо хүн ачы-дуза чедиреринге боттарының үлүг-хуузун Бай-Тайга биле Чөөн-Хемчик кожууннарның төлээлери киирген. Бо удаада кандыг ачы-дузаны чаңгыс чер чурттугларывыс кииргенин база кышкы дузаламчыны кажан чорудар деп турарын бистиң корреспондентивис билип алган. Хүнден хүнче чыгдынган дузаламчының хемчээли улгадып, ооң-биле чергелештир тиилелгеге бүзүрел улам быжыгып олурар. Тываның чурттакчылары тылда боттарының хүлээлгезин эки медереп билип, тускай шериг операциязының киржикчилерин деткиири-биле бар күжүн каттыштырган. Бай-Тайга кожууннуң чурттакчылары сес баш хой эъдин база бир инек эъдин дузаламчы кылдыр эккелген. Бистиң кожуундан черле шупту сумуларывыс болгаш черле ниити кожууннуң чурттакчы чонунуң болза мындан эът эккелген бис, оон ам чылыг хептер эккелген бис. Ооң дараазында болза бир болза мотоциклди эккелдивис. Оон ам бензин-биле ажылдаар болза генератор ийини эккелген бис. Оон ам бистиң ында оолдар окоптарда, оңгарларга болза чыдып алгаштың чунуп аар кылдыр сухой фен эккелген бис. Оон ам чылыг болза хептер, уктар дээштиң черле идиктер, оттары бистиң болза боттарывыстың кожууннуң чеверлериниң даарап каан шупту болза бо маңаа белин ораар болза ораашкыннар, чылыг болза уктар аргып каан. Ооң соонда бо мындыг чаштынар мындыг сетканы эккелген бис. Харын шуптузун чугаалаар-даа болза ам хөй чүүлдер, ам-даа дыка көвей. Дузаламчы кылдыр эккелген чылыг хеп аймаа, дайынчыларның ажыл-амыдыралынга ажыглаар чугула херекселдер чаңгыс чер чурттугларывыстың сагыш човаашкынын илередип турар. Сейчас у нас идет сбор зимней гуманитарной помощи. Тываның Чазааның башкарылгазы-биле кышкы дузаламчы чыылдазы бо хүннерде чоруп тур. Тус чер бот-башкарылгалары эът аймаан, чылыг хепти, чылыг агаар үндүрер херекселдерни, мотоциклдерни дээш өске-даа чүүлдерни чыып турар. Бүгү чонувусту акцияга каттыжарынче кыйгырдывыс. Оон аңгыда дузаламчы чыылдазында чаңгыс эвес удаа киржип турар Чөөн-Хемчик кожууннуң төлээлери база чедип келген. Олар база техника аймаан, беш баш хой эъди дээш өске-даа чүүлдерни эккелген. Бис болза бүдүн кожууннуң чонундан болза Украинада дайында киржип турар дайынчыларывыска болза чылыг идик-хепти болгаш аъш-чем аймаа, ооң соонда дем шээр малдың тушаларын болгаштың мощный аан күштүг даг-дашка халыыр мотоцикл, Racer дээр, оон мощный дизельный генератор, 6 киловатт болуп турар ооң күжү болза, ооң соонда чылыг идик-хеп дээштиң мындыг чүүлдерни ам чартык ай дургузунда чаа бистиң кожууннуң көдээ ишчилеривис болза, ажыл-ишчи чону база малчыннарывыс болза чаа чыгган болуп турар. Тывага кышкы дузаламчы чыылдазы декабрь 10-га чедир уламчылаар. А тускай шериг операциязы чоруп турар девискээрже чоннуң чыып берген ачы-дузазын ол айның 13 үезинде чорудары планнаттынган. Тываның Дээди Хуралының оран-савазынга Россия Федерациязының күрүне шаңналдарын тыпсыр ёзулал болуп эрткен. Тускай шериг операциязын чорудуп турар үеде эрес-дидим чоруу, амы-тынын хайыра чокка өргээни дээш Суворовтуң медалы-биле база «Эрес-дидим чорук дээш» орден-биле төрээн чуртун камгалап тура, амы-тынын харам чокка берген дайынчыларны мөчээн соонда шаңнаан. Күрүне шаңналдарын тыпсырының ёзулалы чүгле кызыгаар чок чоргааралды оттурар чүүл эвес, а ханы кажыыдал болгаш кударал сиңген болуушкун. Дээди Хуралдың улуг өрээлинге чаа шөлүнге амы-тынын маадырлыы-биле берген дайынчыларның чоок төрээн улузу чыглып келген. Тыва Республиканың Дээди Хуралының парламентизиниң хуралдаар залында бистиң чуртувустуң хөй националдыг чоннарының мурнунда Украина девискээринде Россия Федерациязының тускай шериг операциязының чоруп турар үезинде шериг хүлээлгезин күүседип тургаш, амы-тынындан чарылган оолдарывыс дугайында сактыышкынны кылып чыглып келгенивис бо. Күрүне шаңналдарын тыпсырының мурнунда чоок кижизин ышкынган-даа бол, кажыыдалды ажып эртип, улаштыр амыдырап-чурттаар күштү тып алган дайынчыларның аваларынга, ынак эштеринге, угба-дуңмаларынга база төрелдеринге өөрүп четтириишкинниң сөстери чаңгыланган. Эрес-дидими-биле чок болган маадырларывыстың ада-төрээннеринге болгаш чоок кижилеринге, аваларынга, ачаларынга, өг-бүлезиниң кады чурттаан эштеринге, уруг-дарыынга чүрээвистиң ханызындан кажыыдалывысты болгаш сагыш човаашкынывысты илередип тур бис. Олар бисти дээш, улуг Россияның келир үези дээш эң эргим, үнелиг чүүлүн, амы-тынын бергеннер. «Эрес-дидим чорук дээш» орден-биле биче сержант Андриан Куулар, гвардияның биче сержантызы Намсүрүн Сат, анаа дайынчылар Айдың Ховалыг, Төмүр Монгуш, Аржаан Аргамчы, Эртине Ховалыг база Айвар Чучун мөчээн соонда шаңнаткан. Тускай шериг операциязын чорудуп турар үеде эрес-дидим чоруу, амы-тынын хайыра чокка өргээни дээш Суворовтуң медалы-биле база «Эрес-дидим чорук дээш» орден-биле биче сержант Аян Куулар мөчээн соонда шаңнаткан. Күрүне шаңналдарын мөчээн дайынчыларның өг-бүлелериниң херээжен ээлеринге дамчыдып берген. Оон аңгыда «Эрес-дидим чорук дээш» орден-биле анаа дайынчы Артыш Монгуш мөчээн соонда шаңнаткан. Залга олурган кижи бүрүзү төрээн чериниң тайбың амыдыралы, ада-чурт камгалалы, чонунуң амыр-дыштыг чуртталгазы дээш амы-тынын харам чокка өргээн чаңгыс чер чурттугларының ат-сывын улуг чоргаарал, сагыш-сеткил хөлзээшкини-биле дыңнаан. Оларның кижи бүрүзүнүң ат-сывы маадырлар даңзызынче кезээ мөңгеде киир бижиттинген. «Эдегей» танцы-сам болгаш костюм театры биле «Урандой» деп пор сава кылыр мастерская «Баштайгыларның шаңналы» деп бүгү-российжи мөөрейниң 1000 тергииннериниң даңзызынче кирген. Тывадан кордакчылар мөөрейже шыңгыы шилилгени эрткен. «Баштайгылар» шимчээшкининиң чогаадыкчы мөөрейи бичии чаштар биле аныяктарны хөй талалыг кылдыр сайзырадыр адырда эң-не тергиин дээн төлевилелдерни илередиринче угланган. Ол дугайында бистиң корреспондентивис сонуургадыр-дыр. «Эдегей» аттыг танцы болгаш костюм театрының шаңналдарында база бир ховар шаңнал немешкен. Ол статуэтка кызымаккай күш-ажылдың үре-түңнели-дир. Республикада хамаан чок, чурттуң безин коллективтеринде ындыг шаңнал чок. Чогаадыкчы коллектив уругларның болгаш аныяктарның кижизидилге адырында тергиидекчи эрге-байдалын база катап бадыткаан. Биске шак бо мындыг топче киргени дээрге улуг өөрүшкү болуп турар. «Эдегей» чылдың-на аңгы-аңгы фестивальдарда, мөөрейлерде киржип турар. Ынчангаш «Эдегейниң» тиилелгези дээрге Тываның тиилелгези деп санаар мен. Байдал оожум болгаш тайбың. «Урандой» мастерская база-ла шыырактарның санынче кирген. Мастер Арадоол Бегзи элээн каш чылдарда уруглар-биле сырый ажылдап чоруур. Кичээлдер салаалар-биле нарын ажылды кылырын болгаш делгемчидир боданырын сайзырадырынга дузалаар. Нерви системазын ажылын өйлеп, уругну культурлуг чаңчылдар-биле таныштырар. Ёзулуг-ла арт-терапия. Ам чаарга, бажың болза, бичии уругларга болза, чаңгыс бичии уругларга эстетика дижик-ле. Мен болзам, билирим болза, бичии уругларга болза угаан-медерел сайзыраар, бо салааларның баштарында болза нервилер бар болуп турар. Ол чүгле катай хара мээде тудуш. Ынчалдыр салааларны эки ажылдадырга-ла, сайзырап туруп орар. Ол ам болза, мээңии-даа алыр болза, эң улуг чедиишкин деп база болур. Бо болза мында чаңгыс мээң чедиишкиним-даа эвес, бо чаңгыс бо товардаптың база мынчалдыр мени деткип, мынчалдыр катай мынчалдыр ажылдап келгенивистен база кадам өөрүүр кижи-дир мен. «Сайзырал» номинацияда Тывадан конкурс киржикчилери кирген. Бо төлевилелде уругларның болгаш аныяктарның кижизидилгези-биле харылзаалыг. Мооң-биле мөөрей доозулбаан. Ам оон-даа бедик чадаже, 100 шылгараңгайларның санынче кирер дээш ажылдаар апаар. Ажыл нарын, ынчалза-даа кедилиг. Ол дээштиң болза, бистиң ам чонувус эки интернет четкизинге эки соңгуур болза эки, премия.дети деп бирер сайты бар. Ынаар киргеш, поисковикке «Эдегей» азы «Урандой» деп бижиптер. Оон соонда эки идепкейлиг соңгуур болза эки. Декабрь 3-ке чедир улусчу бадылаашкын болуп эртерин сагындыраалы, а келир чылын мартта шылгарап үнгеннерни шаңнап-мактаар. Кызылда Президентиниң кадеттер училищезинге регионнуң ниити өөредилге черлериниң аразынга болуп эрткен «Тываны билир мен, Россияны билир мен» деп республика чергелиг ийиги чурт-шинчилел мөөрейиниң түңнелиниң сөөлгү хүнү болуп эрткен. Мөөрейни Орус география ниитилелиниң Тывада регион салбыры болгаш училищениң баазазында ажылдап турар ук ниитилелдиң «Эзир» деп аныяктар клуву эрттирген. Тываның болгаш Россияның каш аңгы талаларын, төөгүзү, географиязындан эгелээш, бойдус байлаанга, культуразынга чедир айтырыгларны оюнда хөйү-биле киирген. Оолдар, уруглар арга-арыгның дириг амытаннарын, кат-чимизин болгаш өске-даа чүүлдерин катап база сактып харыылааннар. Республиканың ниити өөредилге черлеринден сес команда оюн хевирлиг маргылдаага мөөрейлешкен. Ребята представили, только что представили. Чаңчылчаан тыва культура элементилерлиг ширээ кырының оюннарын өөреникчилер ойнатты. Ооң адын «Таңдының чеди чери» дээр. Дыка сонуургап ойнадывыс. Өөреникчилер айтырыгларынга харыылап, Таңды кожууннуң дыка улуг девискээрин кезидивис. Солун айтырыгларга харыылап чорааш, станция бүрүзүн эрткенивис бо. А станциялар дээрге хөлдер, хемнер, арт-сын, даглар дээш, оон-даа өске чүүлдер. Хемчегниң киржикчилери викторинаның даалгаларын улуг сонуургал-биле күүсеткен. Төрээн чуртунуң дугайында дыка хөй чаа чүүлдерни билип алганнар. Янзы-бүрү айтырыгларга шын харыыларны берип, төрээн чуртунуң төөгүзүн ханы билирин шынзытканнар. Все усвоили какие-то новые знания про географию. Шуптувус география талазы-биле чаа билиглерни алдывыс. Бо оюнну ажылдап кылгаш, анаа амыдыралче киирерин күзээр-дир бис. Мы пришли сюда с настольной игрой «Вокруг Тувы». Бис «Тываны долгандыр» деп ширээ кырынга оюнну эккелдивис. Ооң дүрүмнери мындыг: ойнакчы бүрүзү боду фишкаларлыг болур, оларны ээлчег аайы-биле октаар. Бир шөл дээш-ле айтырыглыг карточканы алыр. Ол айтырыгга шын харыылааш-ла, улаштыр көжүп олурар, меге харыылаар болза, ол-ла черинге турар. Кызылдың президентиниң кадет училищезиниң командазы оюнун таныштыргаш, эки үнелелге төлептиг болуп, ону көвүдедир сүмени алган. Мы создавали эту игру. Бо оюнну ийи неделя дургузунда кылган бис. Мемо оюн ышкаш кылдыр ону кылган. Оюн Россияның шупту туктарын болгаш онзагай черлерин сактып алырынга дузалаар. Тыва Республиканың ниити өөредилге черлериниң аразынга чурт шинчилелиниң «Мен Тыва биле Россияны билир мен» деп аттыг ийиги республика чергелиг мөөрейиниң түңнелдери-биле Кызылдың президентиниң кадет училищези бирги черни чаалап ап, тулган тиилекчи атка төлептиг болган. Ийиги черни Таңды кожууннуң Сосновка школазы болгаш үшкү черни Чаа-Хөл школазының өөреникчилери ээлээн. Тиилекчи командалар боттарының школаларынга Орус географтыг ниитилелдиң төлевилелдерин боттандырар акша сертификаттарны алган. Бо хүн республиканың шериг комиссариадынга болуп эрткен брифингиге Тываның шериг комиссарының оралакчызы Андрей Басенков 2024 чылдың күскү келдиртилге кампаниязының кайы хире чоруп турарын таныштырган. Теманы бистиң корреспондентивис уламчылаар-дыр. Келдиртилге кампаниязы биле шериг албан хүлээлге сырый харылзаалыг болур. Ынчангаш регионда күскү келдиртилге дугайында чугааны чорударының бертинде Тываның шериг комиссарының оралакчызы Андрей Басенков шериг албан хүлээлге деп чүл дээрзин тайылбырлаан. Что предусматривает воинская обязанность? Шериг албан хүлээлгеже шериг бүрүткели, хамаатыларны шериг албан хүлээлгезинге албан белеткээри, шериг албанынче келдиртири, шериг албанын эртери болгаш курлавырга турары кирип турар. Ада-чурт камгалалы Россия Федерациязының хамаатызының хүлээлгези болуп турар. Ынчалдыр чурттуң Үндезин хоойлузунуң 59-ку чүүлүнде бижээн. 2024 чылдың октябрь 1-ден тура Россияның Президентизиниң чарлыы ёзугаар чурттуң шупту регионнарында күскү шеригже келдиртиишкинниң кампаниязы эгелээн. Тывадан шеригже чаа келдирткеннерни чаңчыл ёзугаар октябрь 15-тен тура чылдың сөөлгү неделязынга чедир, декабрь 25-ке дээр чорудар. Шеригже келдиртиишкин үезинде Россияның аңгы-аңгы шериг кезектеринче республикадан 600 хире кижини чорударын планнаттынган. Грубо говоря, уже экватор призыва перешагнули. Бо хүнде шеригже келдиртир ужурлуг хамаатыларның чартык кезиин чорутканывыс бо. 400 хире шеригже чаа келдирткеннерни шериг кезектеринче чорудупкан. Ооң мурнунда чылдарда ышкаш, российжи хоойлуларда көрдүнген хуусаада хоойлу-дүрүм негелделери-биле шеригже келдиртиишкинни боттандырар бис. Ынаар кандыг хемчеглер кирип турарыл? Бир дугаарында эмчи шинчилгезин эртери, профессионал психологтуг шилилгени эртери, келдиртиишкин комиссиязының хуралынга кээри болур. Эрткен чазын ышкаш бо күскү келдиртиишкинге 18-тен 30 хар чедир назы-харлыг шериг албан хүлээлгени эртер ужурлуг оолдар кирип турар. Ооң мурнунда 27 хар чедир назылыг оолдарны шеригже келдиртип турган болза, ам 30 хар апарганы ол. Ук өскерлиишкин эрткен 2023 чылдың август айда хоойлу ёзугаар күш кирген. Шериг комиссариаттарынче кыйгыртыышкыннар амдыызында саазын хевирде кээп турар. Оларны почта-биле тускай чагыглыг чагаа кылдыр чорудуптар азы шеригже келдиртир ужурлуг кижиге шериг комиссариадының ажылдакчылары боттары холунга тыпсыр ужурлуг. Оон аңгыда шериг бүрүткелиниң өөредилге черлери биле организацияларда база чорудуп турар деп Андрей Басенков тайылбырлаан. Изложенных в повестке, предусмотрено. Кыйгыртыышкында бижиттинген негелделерни күүсетпээни дээш административтиг, а чамдык таварылгаларда кеземче харыысалгазы көрдүнген. Россия Федерациязының АКД-ниң 21.5 дугаар чүүлү ёзугаар дараазында кеземче онаажыр. Боттуг чылдагаан чокка кыйгыртыышкында айыттынган үеде келбээни дээш хамааты кижиге 10-дан 30 муң рубль чедир административтиг торгаалды онаар. Өг-бүле байдалының, эртем-билииниң, ажылдап турар чериниң, хууда медээлериниң, чижээ телефонунуң дугаарының, чурттап турар чериниң дээш өске-даа медээлериниң өскерли бергенин дыңнатпааны дээш база 1-ден 5 муң рубль чедир акшага торгаар. Эмчи шинчилгезин эртпээни дээш база харыысалга онаажыр, база 1-ден 5 муң чедир рубльге торгаар. Түңнел кылдыр шериг комиссарының оралакчызы 18-тен 30 харга чедир келдиртилге назынында кыйгыртыышкын албаан болгаш келдиртилге-биле шериг албанын эрттирбээн хамаатыларны чурттап турар азы херек кырында турар чериниң аайы-биле шериг комиссариадынга боттары чедип келир кылдыр кыйгырган. Эрес Монгуш, Владимир Сүртүк, Мирана Иргит, «Тыва 24» телеканал. Бо шакта медээлерниң үндүрүлгези доозулду. Байырлыг, менди-чаагай.